Ye duma hɔle kpalɛ, mɔɔ afɔ si film la, mɔɔ menli ba kpalɛ la, yɛbɛse, yɛkɔ Kɔmfo Anɔkye, yɛkɔ, yɛɛ Anɔkye duma ne, ɔhakyi ɔyɛ Kɔmfo Anɔkye duma. This is how it came about, because ɔnle Anɔkye duma, ɔnle ano soa zo. Okay. Ɛhɛe. Na mɔɔ rest of the history, mɔɔ ti, medɔɔnwo se kɛ ɔboale Nzandelɛma, mɔɔ ɔbole Nzandelɛma, mɔɔ Osei Tutu ɛbakɔ. Ɛdie kɛ ɔnle kɛ meha meahile bɛ a le kɛ Kɔmfo Anɔkye, ɔle Nzemanli ne, mekɛ bɛdu mɔɔ yɛbadu ɛha kɔ, because mekɛ meahile bɛ a le kɛ ɛkɔ Kumasi a, dadeɛ mɔɔ bɛzie ɛkɛ la, mɔɔ bɛngola bɛndu la. Golden Stool. Ɛhɛe, but that the Golden Stool. The sword. The sword. Sword, yemɔ a le Golden Stool ne. Na mekɛ meahile bɛ a le kɛ, dadeɛ mɔɔ bɛdu sword la. Saa ɛtu sword ne, na saa ɛku bɛ wɔ ɛlɛsɛm, na wɔamba anzie ɛkɛ ne a, ɛbakɛ 1 hour, bɛvi, bɛminli. Na ɔminli a, so, saa noko pɛpɛɛpɛ, Golden Stool baminli. Yɛhɔle kɛ mɔɔ sword ne wɔ ɛze. Saa noko pɛpɛɛpɛ, Golden Stool baminli. Saa noko bieko, Asante ne minli. Ɛnze a, bɛmaa yɛlɛ awie. Bɛfa saa bɛnle bie bɛzie ɛkɛ ne a, saa noko ɔbaminli. Mɔɔ ti yɛ dadeɛ mɔɔ bɛzie ɛkɛ la, bɛngola bɛndu. Na bɛmaa bɛhile mu, mɔɔ edwɛkɛ ekyi mɔɔ la wɔha wɔ. Bie ɛhye meha, ekyi wɔ kɛ meha wɔ buuku ne a, wɔha wɔ kɛ. Na mɔɔ, Kɔmfo Anɔkye senda mɔɔ bie nso direct. Ɔbahɔ adu sukuu kɔ ne, na ɔtu a, edwɛkɛ koro ba, na mɔɔ medie. Edwɛkɛ koro ba kɛ me le kɛ. Mekɛ kɛ ɛdɛnse mɔɔ mema mɔɔ yɛ, mekɛ bɛdu mɔɔ dada kɔ, meba publish a, menyia publishers mɔɔ ba ne a, buuku ne a. Ɛbahɔ yɛ, ahɔ yɛ buuku ne a, edwɛkɛ koro ba, na mele, because Awuna mɔɔ se Kɔmfo Anɔkye la, mekɛ mɔɔ Kɔmfo Anɔkye de aze, na Awuna ɛtɛbale Ghana. Awuna ɛtɛbale Ghana, Kɔmfo Anɔkye de aze mɔɔ late 17th century to the 18th century. Awuna came to Ghana in the 19th century, bɛvi Dahomey, Benin, sorry, Benin, bɛbɛla Anɔkye a. But Awuna, amaa Ghana bɛkɛ Kɔmfo Anɔkye da menli. Yɛ awuku wɔ ɛdeɛ mɔɔ baha kɛ, kɔ Akyem anu ɔdɛnla, maa nto nu bie kɛ ne a le kɛ. Mekɛ mɔɔ Osei Tutu wule la, mɔɔ Opoku Ware a la, ɛnee bɛ research. Mɔɔ ti Kɔmfo Anɔkye, ɔnle, ɔye mɔɔ kɔ, maa kɛ mɔɔ hɛlɛ kɔ, kɔ ɔnle mɔɔ ni, ɛyɛ ako, abua nu, yɛ ɔkɔ ya, Nzangyekye. Ɔye mɔɔ, ɔma mɔɔ nyia ama, ɔma kɔti ni, workmen bɔ kɔ ya. Mɔɔ ti mɔɔ Osei Tutu wule mɔɔ ɛnee ɔ nee Opoku Ware, bɛnli evidence ɛkyi la, ɔvi kɛ ɔdɛnla wɔ ɛkɛ ne ɔwule, mɔɔ ɔwule la, mɔɔ bɛzie ye la. Saa nu, kɛ nu nso, bɔ bu kɛ la kɛ na zo la, funli ne ɛnle ɛkɛ. Yemɔti, Kɔmfo Anɔkye bie kɛ yɛ mɔɔ, mekɛ bɛdu mɔɔ me publish buuku ne a, mebaha mɔɔ me fu kɛ, ɛkyi mɔɔ kɛ ba la, kɔ, Nzema mɔɔ kɛ fi tu, ɔnle kɛ Kɔmfo Anɔkye ɔyɛ Nzema. Yemɔ, Nzema mɔɔ tɛka ne kɛ Kɔmfo Anɔkye sa,